Hata i pe hita, unang hata i hian i, alai soban pangidoan nami. Sian na mangkatahon on, manang pangidoanta. Taringot tu soban i, diboan ma tuson, molo so boi be saonnari ala unang mandapothon tu bolakna on, hupangido hami satibutibuna, sahat ma soban i di tempat on, ai dison nama karejoanta on. Songon na tadokhon on pe, niulahon, ndang katring be tuson, hita nama tarlumobi na boruta. Jadi songon i ma nuaeng boaboa di hita saluhutna. Asa rap marningot hita, molo niulahon khusus tu panitia nami, sandok ala on do pasupasu manurut hata ni angka ompunta na parjolo i. Ingkon hata pe memang na otik be, alai didok natuatua, otik silumatondi, siniup, godang indahan piring, indahan busur. Jadi ingkon asa adong gabe kenang-kenangan, ndang sabotoan, Tuhan do manontuhon songon dia, alai adong kenang-kenangan di hita ngolunta, rap hita mangallang sipitu dai ni ulaonta on. Bisa na kama di batasan. Iya. Saluhutna. Keluar tu biar sana kan bisa. Molo boi waktu lu be, unang adong jonian na laho. Personil bagi dua na. Iya. Iya gabe. Hah? Dang tu be, dang sa tu be. Jadi mauliate ma, damang, damang i, amang. Ala nunga tapadimpos porpoborotan. Ise. Hata na sinakaning deng gigi hamu. Ala masuk. Na laho mangallang. Urut tu pertama. Molo dia madu ya dia. Tegi ya, ada tu. Molo tu. Ara. Dang jelas. Pada putar sepengetahuan. Molo tu kurang dia pe di setinggal. Juru saya udah minum itu buki beri di kita. Pasang untuk kita. Rap do 2022. Ala ni ma didok amanami panitia.